ゴードン市場に来ました。 Em i wanpela bikpela na naispela maket long Port Moresby. Today, mi lainim yu Japanese nem bilong kaikai bilong maket. Tokples bilong Japan. 野菜、果物、生姜、ナス、人参、じゃがいも、玉ねぎ、さつまいも、キャベツ、白菜、チンゲン菜、唐辛子、かぼちゃ、 ライム、いちご、バナナ、スイカ。 Tokples bilong Japan. Dispela maket em bin stretim gen long 2019. Nau em i klin na gutpela ples bilong ol manmeri i salim planti kaikai. Sapos yu stap long Port Moresby, kam na lukim Gordon Market na baim naispela samting. Yumi lainim tokples bilong Japan long Gordon Market.